محرم هاتیە، مانگ عەزای ئاڵ عەبا، ناڵێ ناو دڵ می بخە و ناڵێ وایێ سەبا. تیر سێ سەردار لە حەڵق کوورپەی دیم، لە جیای ئاو و شیر، لە جیای ئاو و شیر من پرشەی خوین دیم. حسین وە تەنیا بێ برا و کەس دیم، بوو خوین و غەدر لە چواردەوری دیم. ئێ وەختدانە وە خێر عەزیزەیل تەماشاکەریل کەناڵ ئشراق ئاسمانی، جارتر هاتیمە وەگەردان لە حەڵقەی تایبەت لە شەوارە ئیمام حسین. ئمێدەوارم وە دڵدان بوودن. ئیسە چیمە ناوبڕیگ و تیەیمەو وەگەرد میوانیگە. ناڵێ ناو دڵ می بخە و ناڵێ وایێ سەبا. تەماشاکەریل ئەزیز، هاتیمەو لە ناوبڕێگ ئیسە وەگەرد میوانێگ، شاعرێگ کە شەوق بخێدە بان مەسیرە و کارەسات ئیمام حسێن. ئمێدەوارم جارتر وە دڵ ویە بوود. میوان ئەزیزمان ماموستا کەنعان حسێن کەڵهڕ. بەڵێ. خوەش هاتید وەبان سەر. مەمنونم، فرە مەمنون، فرە مەمنونم ئەرا میواندارەگەدان. سوپاس. چەومانیدن، کاک کەنعان، جارتریشی من خوەش هاتیدن. من ناسمەت و زانم جەنابت کید، وەلی توام تەماشاکەرەیل کەناڵمان بزانن ماموستا کەنعان کیە. بەڵێ. من ناوم کەنعان حوسێنە، خەڵک شار خانەقینم. کەنعان حوسێن کەڵهۆڕی، تابان خەڵک شار خانەقینم. پێشمەرگەی دێرینم و هەروەها لە بواری مەسایلی ئەدەبیشەوە شعر و چشت نووسنم. من وە خۆمە شعر نیزانم، بەڵام شعر دیرم و شعر نووسنم. تا ئیسە سێ دێوان شعریش دیرم. دەست خوەش بودن. هەر بژی. ماموستا کەنعان، توام باس ڕامان بکەیدن ئەزاداری ئیش ڕوژەی لە ڕوژ ئەزاداری ئیمام حسێنە. بەڵێ. لە خانەقین ئیمە میوانەی ترەک داشتیمن باس ڕامان کردن و وەتن، توای من لە چەو جەناب دەو چەو شاعرێک دانا و بزان شەوارە یا ڕوزگارە محەڕەم چی بی لە خانەقین؟ بەڵێ. دیارە لە کۆنەوە، ئیمە لە خانەقین کە چەو کردیمنەسەوە، مناڵ بینەسن، عەزاداری ئەرا پیشەوە حوسەین کریاسن لە خانەقین. لە ئاوایەگان دیارە هەر کەسە و تەکی خوەی بی، لە تەکیەگان گشت شەوی عەزاداری ئەکردیان، سەیدیگ هاوردیان یا مەلایگ هاوردیان، لەسەر ئیمام حوسێن ئەخوەنستیاد و خەڵک جەمە ئەویادن، ئیتر سینە زەنین و باس کردن و محازرات لەسەر ئیمام حوسێن بی. دواتر لە ڕوژ داهەم، ئەو تەکیەیلە دەسە دەرکردن. بەڵێ. گشتی دەسە دەرکردن ئاوایەگان و کەفتنە ڕی وەرەو لای حوسەینەی گەورا، چینە لای سەید، دووبارە ئەلەورانە کۆتایی وە مەراسیمە عەزادارەگە هات. بەڵێ. مامۆستا کەنعان، ذکرای یادگاری مناڵیت لەو وەختە ها هویردەلیان چتی؟ بەڵێ، تەبعەن ئیمە لەو کاتە کە مناڵ بیمن بەڕاستی، ئیمام حوسەین و تەعزیە ئیمام حوسەین و ئەو گشتە مەحازراتە، ئەو کارەساتە کە لە لای سەیدەگان و لە لای مەلاگان و لە لای خەڵکی شارەزا باسەرامانە کریا، گەورەترین کاریگەری خوەی لەسەر ئیمە دانا. یەعنی هیشتەمان وەها بیر بکەینەوە دائیمەن بچیمنە جانب مەزڵوم بگریمن دژ وە زاڵم. هیشتەمان فکرەو بکەیمن ئیمە هەمیشە جانب حەق بگریمن دژ وە ناحەق، حەق دژ وە ستەم. هەر لەسەر و ئەساسە، ئەی سەقافەی ئینسانیەتە من لە لام دروست بی، چونکە وەکو کەسی، ئیمام حوسێن وەکو پیشەوای ئینسانیەت هاتە پیشاوم. ئیمە ئەو کاتە کە مناڵ بیمن لە دین نەزانسیمن، ئەحکام دین و شەرائع دین و تاریخ دین و ئشتێ نەزانسیمن. بەس باس ئیمام حوسێن و شۆڕش ئیمام حوسێن لەوە کردە پیمان، ئیمە یەعنی فەلسەفەیگی ئنسانیەت لە شۆڕش ئیمام حوسێن وەربگریمن. وەکو ئنسانیەت هاتە پێشەوەمان. لەبەر ئەوە ئەگەر کەسیک زوڵم بکرداتاد، وەکو ئەو پێوەتی من تو شمری تو یەزیدیت. بەڵێ. کەسیکیش مەزڵوم بێتادن، مەسەلەن ئیما وتیادن وەکو ئیمام حوسێنی کابرا مەزڵومە. یەعنی ئەیە وەکو سەقافەیگ بێ لە لەمان. مەدرسەیگ بێ مەدرسەیگ لەمان. ئەوە شکڵە. بەڵێ. چی نسرەتە مەزڵوم بکەیت. بەڵێ. و شکڵێکیش، شکڵی تریش حالی بیمن. طبعا فەلسەفە فرە لە ناو ئەو کارە ساتە دیمنەوە. یەعنی فەلسەفەی ئنسانیەت فرە ناو کار ساتە دیمنەوە، کە ئەوە دیمنەوە ئەگەر کەسیک مەزڵوم بووت، براوە هن نییە، یەعنی بشی من کەسیگی منتەسرە. شەرت نییە کەسیگی غێر منتەسر بوودن. بەڵێ. یەعنی مەزڵوم توێنی تو مەزڵوم بووید و مەزڵوم بید و سەرکەوتن بە دەست باری. سەرکەوتن بە دەست باری. بەڵێ. ئەیە نقطەیگی فرە فرە مهمە. بەڕاستی من لە ئیمام حوسێن ئەوە دیم، وەکو شەخسی هەر لە مناڵیەوە حەس وەیە کردیام کە ئیمام حوسێن کەسیک بی لەو جەنگە، وەکو جەنگ دانا کوشیا، سەری بڕین کوشیا، بەڵام سەرکەفتن وەساورد. سەرکەفتنی گەورەی وەساورد. ئەیە فەلسەفەیەگە. ئەی فەلسەفە، یەعنی تا ئیسە لە ناو فەلسەفەی جیهانی نەویەسن چوین مەزڵومیک، چونکە کەسی کوشیاس و منتەسرە. یەک وەک مامۆستا، وەک مەهاتما غاندی، عەینەن قسەی جەنابت کردوەت، هەوە با عەرەبی وەتێسە، چونکە مەقولەی فرە مەشهورێگە: تعلمت من الحسين كيف أكون مظلوما وأنتصر. بەڵێ، بەڵێ. حەقیقەتەن مەدرسەی گەورەگە. دەم و نەفەست خۆش مامۆستا، بابای مەڕێ پرسیاری وشیدن، شۆڕش ئیمام حوسێن چ تەئسیری داشت لەبان شەعر کەنعان حوسێن؟ بەڵێ. وەک باس کردم لە سەرەتاوە، دیارە من توێنم لە ڕوانگەی شۆڕشی ئیمام حوسێنەوە بکەمەی دوو بەشەوە. یەعنی بەشی خەیر و بەشی شەڕ، بەشی ظلم و بەشی ستەم و بەشی حەق، کە بکەمە دوو بەشەوە. ئیمام حوسێن، یەعنی توێنم بشمە پیت بیە ڕەمزی حەق، بیە ڕەمزی ئەرا ئینسانیەت و بەرامبەرەگانیشی ڕەمزیگین ئەرا شەڕ و ئەرا شەیتانی و ئەرا ظلم و ئەرا ستەم. فە ئەوە یەعنی کە وەختی باسی حەق کەم یاخود باسیگی ڕاست و دروست تێدە خەیاڵمەوە توام باسی بکەم، ئیمام حوسێن تێدە بیرم. یەعنی گشت ڕاستیەگان، گشت حەقیق توێنیم لە ئیمام حوسێنەوە وەری بگریمن و ستەم لە بەرامبەرەگانیەوە. چونکە بەڕاستی ئەو حادیسە، حادیسەی تەف، خۆی گشت یەک ڕۆژ بی، دواتر تەقسیم کرێت نرا چەند ڕۆژی. حادیسەی تەف ئەو ڕوژە خۆی لە خۆیا فەلسەفەیەگە، گشت مەعانیگ و گشت حکمەتیگ لە ناو ئەو فەلسەفە دوینیدەوە. لەبەر ئەوە من یەعنی کاریگەری ئەو شۆڕش ئیمام حوسێن لەوەوە پیم کرد سەیر ملەت بکەم، سەیر خوەم بکەم، سەیر ملەتەگەم بکەم کە مەزڵومە. کە دی ملەتەگەم مەزڵومە، واز لە گشتیگ هاوردم، من وەکو شەخسی خوەم قسە کەم، واز لە گشتیگ هاوردم چیم شۆڕش کردم دژ وە زوڵم. ئەو کاتە لە ساڵ هەشتاگان دیارە سەدام خودا لەعنەتی بکەدن لە حکما بی، ستەمیگی فرە فرە گەورا ئەکرد. چ لە عێراق بە شێوەی گشتی، بەڵام لە کورد بە شێوەی تایبەتی، کورد و شیعە بە شێوەی تایبەتی زوڵمی فرە گەورا لەلیان کریا. جا ئیمەیش لێرە لە خانەقین هەم شیعین و هەم کوردیمن، یەعنی دوو زوڵم لەسەر ئیمە بی. فە لەبەر ئەوە من ئیمام حوسێن، سەورەی ئیمام حوسێن هانم دا ئەرا ئەوەی من بچم بوومە شۆڕشگێر و دژ وە زوڵم و ستەم بوسیم. هی ئشارەیگە ئەنە ئیمام حوسێن ئیمامە، یا بیشیم ڕسالە، پەیام، پەیامێک ئەڕای گشت ئینسانیەت بی، نە فەقەت ئەڕای ئەکید، ئەکید، نە، نە، ملەتی. خۆی ئیمام حوسێن توێنست، بۆخش مامۆستا کەنعان، ئیمام حوسێن توێنست دانیشی لە مەدینە، جوانترین کار بەنە پی و هیچ ئازاری نەوینیدن و شەخص خود خۆی زانست بایدە ڕای کەربەلا خۆی و ئیت و ئەیاڵی کوشیەن لێرە. هات کە ئەی شەمە ئەڕای ملەت و ئەڕای لە شوونی ئەڕای ئینسانیەت گشتی ڕووشنەوە بکەێد و تاگەر وەکو جەنابەت وەتیدن، بویە مەسەلێک گەورا ئەڕای ئینسانیەت. بەڵێ. بیشگە لەوە ئەگەر ببەخشید، کاکە فەرهاد گیان، ئیمام حوسێن، یەعنی ئەگەر ئیسە مەجالەگەمان کەمە لەسەری قسە بکەیمن. واقعاً. ئیمام حوسێن ڕەمز ئاشتیە. ڕاس. ڕەمز مەحەبەتە. یەعنی ئیسە من لەناو گشت ئیمامەگان، لەناو گشت ئیسلام، چەن قسەیگی ئیمام حوسێن دینم، یەعنی لای ئەوانە نییە. بەڕاستی قمەی ئاشتیە، قمەی ئاشتیخوازە، قمەی ئینسانیەتە. وەک مەسەلەن ئەگە مقارنەی بکەیمن وەل عیسا عەلەیهسەلامەوە. سلام. عیسا عەلەیهسەلامیش ئەگەر کەسیک دا لە لای ملت، ئەو ملەگەی تر وەپی بیە. یەعنی باس ئاشتیخوازی کەن، بەڵێ. باس سەلام کەن، باس یوام کەن. تواد وە خوەشەویستی تەعمیم بکە سەر دنیا گشتی، بنا بەشەریەت بکەت بە خوەشەویستی، بە حوب. بەڵێ. ئیمام حوسێن لە ڕووژ تەف ئەو کارەساتە وە سەری هات بەو شکڵە و زانشتی شکە لە ئەخیرەوە کوشیەت، شکە وت ئەگەر ئاخر چ داوایان کرد مەجالە پی بێن، وت مەجالە پی بێن بچم، وتن نە، گەرەکە بکوشیەی تو. فە ئەوش زانست بێگیریەو و پێ وتن راگیری، وت من رایانە گیرم. ڕاس. وت من ئەرایانەگە نێزانن چە کەن. قسەگەی عیسا عەلەیهسەلام کەتە بیرم، حب أعداءكم. ئیمە نەڕاسینە ئەو مەرتەبە. ئەوە کیە بتوێت بەڕزدە ئەو مەرتەبە کە خوەش دژمنەگان بتوادن؟ خوەش دژمن تواستن چوینە؟ یەعنی تو خوەش دژمنەگەت بتوا، نەکوشەی، لە ناوی نەیە، ئەنفالی مەکە، سەری مەوڕە، بتوێن دوبارە فکرەی ئینسانیەت لای دروست بکە. سەلام لای دروست بکە. خوەشەویستی لای دروست بکە. دوبارە دروستی بکەرەوە. یە خوەی ڕسالەی ئیسلام حەقیقیە. و کی یەکمین جار و وە جوانترین شێوە تەمتیلی کرد ئیمام حوسێن بی. بەلی. دەم و نەفەس خوەش، هەر بژی. مامۆستا کەنعان ئیسە چیمە ڕێ ناوبڕێک، لە شوونی ناوبڕە ئامادەی خوەد بکە شعرێک ڕەمان بخوەنی لێ باوەتەوە. بەڵێ. تەماشاکەرەیل ئەزیز چیمە ناوبڕێک و تیمەو. ناڵێ ناو دڵ مێ بخە و ناڵێ وایێ سەبا. ماێ محەڕەم هاتیە، ماێ عەزای ئاڵ. تەماشاکەرەیل ئەزیز، جارێتر هاتیمە و لە دویای ناوبڕە. وەرجە ناوبڕە داوا لە ماموستا کەنعان کردیم یە شعری لە باوەتە ڕەمە بیشیدن. مەمنون دیم ئەگەر فەرمای. بەڵێ، من دیارە لە ناو حادسەی تاف بە شێوەیەکی گشتی، عەبدوڵڵا ڕەضیع فرە لەلیم تەئسیر کردیەسن. چونکە بەڕاستی دواتری من کە ملەتەگەم، ملەتی کورد کە ئەنفال کریا، من عومەر خاوەر دیم خوەی و مناڵەگەی و دەیان مناڵ دیم لە ئەنفالەگان، من خوەم پێشمەرگە بیم، دەیان مناڵ دیم لە ئەنفالەگان کە مردین، کە کوشیا بین. هەمیشە عەبدوڵڵا ڕەضیع لە بیرم بی. لەبەرەوە کە هاتمەوە لە پێشمەرگایەتی ساڵ 91 و 92، ئەی شعرە نیسانم من لەسەر عەبدوڵڵا ڕەضیع. دەست خوەش. هەر هیوادارم وە دڵە ئەوانەی بود کە ژنەفنەی و هەر خوەشم ئاوازی گرای دانام. بەڵێ. کە ئەرا نەوحە بەڵێ بخوێنیتەوە. مامۆستا جوان کەفتە فکر من لە جەنابە ژنەفتمەسێ وەختێ دانیشتیمە وەلیەکە. یەک وە دەنگ و ئاوازی وەتیەسێ، ئومیدوارم ئەگەر دو کوپلێ وە دەنگ ئاواز و دویای وە شعرە ڕام بخوەنین. بەڵێ. چونکە ئەڕەوەیشە ئستەفادە لیکەن وەک نەوحە خوەنێدن، ئەوەیشەن ئستەفادە توێنن لەی شعرە بکەن. بەڵێ. ئەوە شکڵە من ئاواز دانامە سەرای. بەڵێ. عەبدوڵڵا لایە لایە، عەبدوڵڵا لایە لایە، کورپەی شرێه ندایە، کورپەی شرێه ندایە. کربلای پر بلا، همیشه کرب و بلا. هی واویلا، واویلا، هی واویلا، واویلا. ئەوەی شکڵە من ئاواز دەم و نەفەست خوەش، هەر دەم و نەفەست خوەش. شعرەگەشم ناوی نامەسن عەبدوڵڵای شیرەخوەر و عەرەبی یعنی عەبدوڵڵا ڕەضیع. ڕەضیع. عەبدوڵڵا لایە لایە، عەبدوڵڵا لایە لایە، کورپەی شرین دایە، کورپەی شرین دایە. کەربەلای پڕبەلا، هەمیشە کەرب و بەلا. ئەی واوەیلا واوەیلا، ئەی واوەیلا واوەیلا. حوسەین ناری بان دەسی، نەوی یەک فریاد ڕەسی. هل من ناصر ينصرني؟ حوسەین یەرا بیکەسی، حوسەین یەرا بیکەسی. تیری ئەرای خست لەعین، پڕ دەس حوسەین بی وە خوین. حوسەین خستەی را ئاسمان، قەترەی لی نەهاتەو زەمین، قەترەی نەهاتەو زەمین. ڕوڵەی وە تیر سەر بڕیای، وە خوین خوەد ئاو دریای. قومات وە خوین ڕەنگ کریای، کورپەی بیتاوان کوشیای. کورپەی عەزیزم لاوان، عەبدوڵڵا نووری چەوان. ئەی مەعسووم بیتاوان، ئەی بی خەبەر لە باوان، ئەی بی خەبەر لە باوان. یا حوججە ئەیا مەهدی، یا حوججە ئەیا مەهدی، کی دیە خوین لە مەهدی؟ یا حوججە ئەیا مەهدی، کی دیە خوین لە مەهدی؟ چەو ئنتزارم مەهدی، عەجل، عەجل یا مەهدی، عەجل، عەجل یا مەهدی. دەم و نەفەست خوەش ماموستا کەنعان، واقعاً جوان وەتیدێ. تەسویر ئەو حاڵە ئیمام حوسێنە وەل ئەو کورپەی شیرخوەرە ئەڕای من و تەماشاکەرەیل جوان بەیان دایدن. ئیشی من دەم و نەفەست خوەش بوودن. ئیشم خودا مساعدەی ئیمام حوسێن بکێ، دڵی لەو عانە و لەو وەختە کورپەی لەوەر چەویچی وەی جوورە، کورپەی هویچ نەزان شیرخوەر، برا و خوەیشک و ئێت و عەیاڵ و ئەوانەیش هان وەلیا گشتی مەسئولیە حوسێن بی، گشتی لە دەسی لە بان وە زوڵم و وە غەدر. ماموستا ئیسە تیەیمەو ئەڕای شۆڕەش ئیمام حوسێن ئویشن، بەعز زانەرەیل ئویشن شۆڕەش ئیمام حوسێن دەسە پێ کرد وەل کوشتن ئیمام حوسێنە. جەنابە چوی دوینیدێ؟ ئویشن وەل کوشتن ئیمام حوسێنە کە ڕووژ ئیمام حوسێن کوشیا ئەو عانە شۆڕەش ئیمام حوسێن دەسە پێ کرد. یە ئشارەیگە یا ڕسالەیگە ڕێکی؟ خوەی فعلاً، بەڵێ، ڕاستە. مەسەلەن ئیمام حوسێن، ئەگەر ئیمە باس ڕوایەگە بکەیم هە وە گشتیەوە، هە وە لە یەکەم ڕووژەوە کە 70 هەزار نامە ئەرای هات لە کوفەوە، کاتەوە وە زەوی عراقە وەتیان کوفە، کوفە مەرکەز بی، بی، عاصمە بی کوفە. هە لەو دەقەوە تەماشای بکەیمن، ئیمە مەردم دوینیمن، مەردمیگی ڕاڕا دوینیمن، ئیمە هەڵوێستی کۆمەڵێ ئەشخاص دوینیمن کە لە ئاستی ئنسانیەت و لە ئاستی خوداپەرستیگی تەواوە. دواتر ئیمە وەڵام ئیمام حوسەین دوینیمن. وەڵام ئیمام حوسەین ئیمە کە ئیمام حوسەین حوججە کەفتە سەری کە بات ئەرا کەربەلا. ئیمام حوسەین نەهاتە را شەڕ. ئیمام حوسەین دوژمن شەڕ بی. ئیمام حوسەین هاتە را ئاشتی، هاتە را ئسڵاح. خوەی باسی کەت لە نەو قسەگانی. هاتە ئەورا، ئەوەێ بەداخەوە خیانەت گەورەی لەلی کریا، یاخود مەردمەگە ترسیا نەهاتنە وەرەوە. یا فروشیا. بەڵام لە هەمان کاتا ئیمە دوینیمن لە ڕوژ تەف کە حڕ بن یەزید. حڕ بن یەزید ڕیاحی شوین لە ناو لەشکرەگەی عەبدوڵا بن زیادەوە ئنسانیەت و خوداپەرستیگی ڕاستەقینە و ئەرا ئنتصار مەظلوم و ئەرا ئنتصار حەق چوین هاتە مەیدان و چوین وە دەس بەسیای، وە چەو بەسیای کوڕەگانی هاوردنەی تەسلیم ئیمام حوسێن بی، وت من ڕوحم هالاوە وەرد. ئەسڵەن لەو معسکەر بی. بەڵی لەو معسکەر بی. تەوفیقی لە خودا. ئەیە معنایەگی فرە فرە گەورە هاتی. بەڵێ. ئەیە گەرەکە لەسەری دانیشی من کوتب لەسەری تەلیف بکەی من، وەهاو ئاسان نییە. ئەمە یەک. دوو، ئیمە دوینیم ئیمام حوسێن یەکە یەکە چوین مەسەلەن مناڵەگان خوەی و براگان خوەی تەقدیم کرد وە قوربان. قوربانی لە ئەرز مەعرەکە. ڕاست. ئەیە معنای گەورە گەورە هاناوی. ڕاست. ئیمە قسەگان ئیمام حوسێن ژنەفیمن کە لەو دەقە کۆمەڵی خەتاباتی هەسن بەرامبەر بە دوژمن. ڕاست. ئەو خەتاباتە هەر یەکە و کوتب لەسەری تەلیف بکەی هێشتاکان یە کەمە. ڕاست. دواتر ئەو هەموو خەتاباتە، ئەو هەموو تەضحیاتە، ئەو هەموو قوربانیە کە تەواو بی، لە ئاخرا ئیمام حوسێن شەهید کریا و بنەماڵەگەی وە سەبایە بریانرا شام. بەڵێ. ئەیە دی، ئەیە بیە ڕسالەیەک، ئەیە بیە شۆڕشێک لە ناو خەڵکە. بەڵێ. ئەیە بیە چەخماخەی شۆڕش ئەرا مرۆڤایەتی گشتی. ڕاست. نەگ ئەرا ئیسلام. نا. لەبەرەوە ئینسان. لەبەرەوە من لێرەوە، لەی مەنبەرەوە، لەی مەنبەر شەریفەوە، داوا کەم لە مەزهەب شەریف شیعە، ئیمام حوسەین لە ناو مەزهەب دەربکەن، بکەنەی ئیمامیگی ئینسانیە، چونکە ئیمام حوسەین ئیمامی ئینسانیەتە. ئیمام شیعە نییە، ئیمام ئیسلام نییە، ئیمام ئینسانیەتە گشتی. هەن شیعەسە، هەن ئیسلامە، هەن یەهودیە، هەن مەسیحیە، هەن ئینسانیەتە. چونکە ئیمە تەماشا بکەیمن، تازە تازە لە ساڵ 48 لە ئومەم متحدە باس حقوق مناڵ کریەێدن. مناڵ گەرەکە حەق بەداشتاد. عەبدوڵڵا ڕەزیع ئەرا خوەی ئەوە نمونەیەگە کە باس حەق و حقوق مناڵ کریەێدن کە ئیوشدن نەدەی بان دەسیەوە. ئیمام حوسەین لە کەربەلا وەتێ وەرجە 1400 ساڵ. بەلی، یوشدن ئەگە ئیمە تاوانبارێمن ئەیە بیتاوانە، ئەیە شیر تواد و ئاو توادن. ئیدەن حەق دیردن. یعنی تازە ئەو کاتە باسی کرد، یە فەلسەفەیەگە تازە تازە خەڵک باسی حقوق مناڵ کردن. بەڵێ. یا باس حقوق دیل، یا باس حقوق جەنگ، یا باس ئەخلاق لە جەنگ. بەڵێ. تازە تازە باس کردن، ئەو کاتە باسی کردێسن. مامۆستا، ئستنتاج لە یەکەم ئیسلام و مەدرسەی ئیمام حوسێن حەق داسە ژنیش وەرجە ئەی ئیسە تازە غەرب و ئەکید. شویشی مە حەق داسە. وەختی زەینەب بێت وەل ئەڕای کەربەلا، بەلی، لەورە، بەلی. دەوری دەیدە پێ، دەوری دەیدە پێ کە لە شوون خوەی حمایەت ئەی ئەیاڵە بکەێت و ئەی معسکەرە ها وەلیا بکەێت. دەوریگی قیادی دەورە دی. زەینەب عەلەیهەسەلام. بەلی، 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 زەینەب دەوریگی قیادی دی. ئەوە کەس ناتوانێت نەکوڵ لەوە بکەدن. جا لەبەر ئەوە، کاکە فەرهاد گیان، لەبەر ئەوە من فرە متەئەسفم دینم وەکو شتیگی خرافی فرە جار باسی ئیمام حوسێن کرد. ئیمام حوسێن علمە. بەڵێ. ئیمام حوسێن بەڕاستی فەلسەفەسن. من توام واز لەو کۆمەڵێک خرافات هەسن ئیمام حوسێن بچگەو کەدن. بەداخەوە، مع الأسف شدید کابرا وت. ڕاست. من توام ئیمام حوسێن وە گەورەیی باس بکرێدن. وەو حەجمە باس بکرێت کە هەس. ئیمام بەڕاستی حوسێن محتاج خرافات نییە، باید تاگەر مردم بگیرستە پێ. ئیمام حوسێن خوێ کوتلێگە لە حەقیقەت و لە ئەحساس. بەڵێ، ئیمە ئیسە ئەگەر باس، مواقف. ئەگەر باسی یاسای ئینسانیەت بکەیمن لە ئیمام، لە ڕۆژ تەف دونیمنەوەی، لە ناو قسەی ئیمام حوسێن دونیمنەوەی. واقعاً. ئەگەر باسی حقوقی قومیات، حقوقی ئەقلیات، حقوق ئینسان، حقوق ژن، هەر شت لەیانە باس بکەیمن، دونیمنەوەی ئیمە لە ناو شۆڕش ئیمام حوسێن، یانە گشتی مەوجودن. ئەگە بە وردی تەماشا بکەیت، بەداخەوە ئیسە ئیمە مجالمان نییە بە وردی، واقعاً، شتەکان، مەجال، شی بکەینەوە. دەم و نەفەست هەر خۆش بژی. بودن. واقعاً چیە ناو باسە فرە قویلیگ و فرە جوانێک. مامۆستا کەنعان من دەست خۆشی لیت کەم. لێرە توام پرسیاری بکەم، دۆر شاعرەیل چە بی ئەڕای مەنن شعلەی شۆڕش ئیمام حوسێن، دەوری داشتن؟ شاعرەیل کام شاعر مەسە؟ شاعرەیل هەمیشە لە سەر، لە بدایەوە لە وەختی عەزاداری ئیمام حوسێن، ئەها، دریا. چونکە ئیمە بزانیمن وەختی هاتنەوە ڕێ، لە شام هاتنەوە ڕێ مەدینە، وەختی زەین عابدین و عەلەیهی سەلام و عەلەیهی سەلام. سەیدە زەینەب عەلەیهی سەلام هاتنە ناو مەدینە، وەتنە بشر، وەتن ناو کوشتار ئیمام حوسێن بەڵاو بکە لە مەدینە، شاعر بی بشر. ئیدەن هەر لەو مەوقەوە یەک دەوری دانە شاعر. شاعر توێنست ئەو دەورە هەڵگرید و ئەو ئەمانەتە هەڵگریدن کە شۆڕش ئیمام حوسێن بمینید و نە، نە، خو بە دڵنیاییەوە، بە دڵنیاییەوە، چونکە ئەدەب، مەسەلەی ئەدەب بە شێوەیەکی گشتی، خۆی ئەدەب یعنی چە؟ ئەدەب یعنی ئەخلاق، یعنی ڕەوشت. کەسی وە کەسی، تو مەسەلەن ئەدەبت بەرزە، ئەدەب ئەخلاقە. یعنی ئیمام حوسێنش خۆی تەمسیل ئەخلاق کەدن. واقعاً. ئەکید ئەوەی کەوا ئەدیبە، ئەوەی کەوا شاعرە، لە سەدا سەد ئیمام حوسێن لەلی تەئسیراتی ئیجابی کردێسن و گەرەکشە واجبیگی ئینسانیە، وەج لەوەی واجبیگی ئاینی بودن، واجبیگی ئینسانیە کە ئەوەی شاعرە، ئەوەی دەس شعر هەسی، ئەوەی ئەدیبە، ئەوەی مستەوایگی سەقافی هەسی، کە قسەی ڕاست و ڕەوان خۆی بکەد لەسەر ئیمام حوسێن. توێنستن، مامۆستا پرسیارە، توێنستن؟ حتا ڕادەیەک، حتا ڕادەیەک شکم بەداخەوە، بەداخەوە، ئیسلام بێ چەند بەشیگەوە، وەکو خۆدان زانین. بەڵێ. ئەوانەی کەوا وەل بەش حەقەوە مەندن، بەڵی ئەوانە توێنستن. و بەشیگیش وەل ناحەقەوە مەندن، طبعاً ئەوانە وە دژ قسە کەن و لا یەزال خەڵکانی کەسن تا ئیسەیشە وە دژ قسە کەدن. بەڵێ. بەڵام ئیمە ئەگەر سەیری حەق بکەیمن، کۆمەڵێک لەو شاعرانە مەندن وە لە ڕێگەی حەقەوە، وە لە ڕێگەی ئیمام حوسێنەوە مەندن و دفاع ئیمام حوسێن کردن و هەر ئەوانە بی توێنستن، مەسەلەن، ئیمام حوسێن لە ڕێگەی شعرەگانیانەوە وە خەڵک بناسن زیاتر. بەڵێ، دەمت خۆش مامۆستا کەنعان. ئیسە سوالەگە ئەگەر بەرعەکسەو کردیمن، وەتیمن، بیشیمن شۆڕش ئیمام حسێن چەنی خزمەت شاعرەیل کرد؟ ئەوسە ئەو پرسیارەگەمە وەتیم شاعرەیل خزمەت ئیمام حسێن کردن، توێنستن یەک شەوقی بخەنە سەر شۆڕش ئیمام. ئیسە سوالەگە، پرسیارەگە. بەڵێ، بەڵێ، تێگەشتم. بەڵێ. بەڵێ. چەنی طبعاً توێنستن؟ دایمەن، دایمەن، چەن استفادە دایمەن کردن؟ دایمەن دوو شت. تو، هەم تو لە ئەو بەی، هەم ئەو ل تو بەی. تەمامەن. یعنی ئیمام حسێن خۆی لە خۆیەوە، وەک من باسی کردم، بە گشتی باسی کردم، قسەگانم بە گشتی کردم، بەداخەوەی مەجال ئەوە نییە بە وردی قسە بکەیمن. ئیمام حسێن وتم، ڕەمزە ئەرا ئینسانیەت، ڕەمزە ئەرا فەلسەفە، ڕەمزە ئەرا یاسای حقوق ئینسان، حقوق مناڵ، حقوق ژن، حقوق بیئە، حقوق گشتیک. بەڵێ. فلەبەر ئەوە ئەگەر کەسیک، شاعریک، نەتواندن ئیمام حسێن بکەدە هەوین شعرەگانی، ناتوان بڕەسد. ئیمام حسێن عشقە. ئێسا من و تۆ هەمیشە باس عشق کەیمن. ڕاست. ئیمام حسێن هی عشق. عشقیش یعنی خودا. ئەگەی من باس عشق، ئێسا مجال ئەوە نییە من باس عشق بکەم. بەڵێ. عشق حەقیقەت ئەوەسە کە تۆ عاشق خودا بیت، عاشق ئینسانیەت بیدن، عاشق بیئە بیدن، عاشق مەظلوم بیدن. ئیمام حسێن ئەو عشقەسە. عشقێکی فرە فرە گەواز، عشقێکی بێکوتاییە، عشقێکی مطلقە. لەبەر ئەوە گەرەکە ئیمام حسێن بکرێدە هەوین ئەرا شعرەگان وەرە فکر وەل ئینسانی. قسەی جوان جەنابدا، وەل عشق خودایی و عشق ئیمام حسێنە ڕەسیمە کۆتای بەرنامەگەمان، وەداخەوە زوو تەواو بی. بەداخەوە. قسەکردن وەل جەنابدا فرە فرە مهم و خوەشە. ئمیدوارم شەوەیل ترەک و ڕوژەیل ترەک یەکەو بگریم و مەمنون جەنابدم لە بەشداریت. ئەگەر قسەی دوایی دووریدن. قسەی کۆتایم ئیشم سەلام لە ئیمام حسین، سەلام لە ئیمام تینگی و تینەی خنکیای. دەمت خوش. تەماشاکەریل عەزیز، وەی جورە هاتیمە کوتایی بەرنامەگەمان. ئمێدەوارم استفادە کردین لە ئمڕوو لە قسەی مامۆستا کەنعان حوسێن کەڵهڕی و لە وجودمان. ئەڕای ڕوژەیل ترەک خودا حافظدان، برادان فەرهاد زەنگەنە. مانێ محەڕەم هاتیە، مانێ ئەزای ئالێ ئەبا، ناڵێ نا دڵ مدخە، و ناڵێ